الإنسان يكا 300 ألف عام ح يڭي واكال. يات النسبة يڭوتن ڭيس يعيش ت بدائي ح الظروف شقانين، ح تاڭانت نڭر الحيوانات المفترسة. غاياد يودجا لجدود نح يقديمن اد ديفلوبين عن طريق l'évolution غرائز البقاء. من بين الغرائز اد تڭا ڭيسنت تاودا. تاودا تڭا يان الميكانيزم طبيعي ار يتخدام لوقت نا نلا ح الخطر. ار يتادجا الإنسان ولا الحيوان اي يسكر كرا ن la réaction باش اي ينجم س يدي نس بالتي هي أحسن. ايكلي اس تينين fight or flight. س تشلحيت، ماغ نيح د روول. تاودا ياد تودجا الجنس البشري اي يستمر ار غيلا. كون اور د نتات، اد اوكان نبي الشانطي بلا نسماقل ماد يكان اغاراس، نضر ن واسيف، نقز زح العلو، د كولو ما را يسبب الانقراض نح. الفكرة اد تڭا يان le thème ح les thèmes ف يساول يان الفيلم سويدي تفرجح ڭيس، ريح ات ديدون partager. الفيلم اسم اس Force Majeure، يفوغد ح 2014، ڭيس تقريبا ساعتين، يڭا دراما، يقسم س سموس les chapitres، ار تمتالن سموس ووسان ح الحياة ن يات الأسرة. من البداية، يسرس د المخرج تاموكريست، من بعد يكمل س النقاشات ف تموكريست ح des longues scènes، يرجع الانتباه س الصدمات ن الشخصيات د الأحداث د العواقب. القصة ن الفيلم تڭا تين يات الأسرة سويدية، تفتا اد تزري les vacances ح جبال الألب ح la France. يان واس ڭاورن اد شين يمكلي ح la terrasse ن restaurant، س ليح سلان ي ميا الانفجار ح ودرار، ي ميا l'avalanche contrôlée. أغبار ن التلج اد يسبايان ي ميدن زوند يح را ينضل كولو ما يلان ح لڭدام نس. La panique تومز كولو ما يڭاورن ح restaurant. تومز البطل ن الفيلم توماس. ينكر ياسي portable نس، يرور، يفلن تمغارت نس إيبا د تاروا نس ي المجهول. ايكلي س يتصرف توماس يرزا العلاقة لي يلان نڭراس د تمغارت نس. كشمن المرحلة ن الشك، surtout ليح ت تواجه إيبا ح يان يڭيور د كرا ن يمدوكال نسن. اور يرا اي يعترف س غايلي يسكر. بالعكس، ار يتيني دارس تانايت ف غايلي يوقعن، س الناحية د تانايت ن تمغارت نس. Le geste ن توماس راد اح يادج ا نسرس سين يسقسيتن. والي يزوارن ف ليتيهال: يح فلاس زرين يسڭاسن، إزد الاهتمام ار يتناقص نڭر les couples؟ إزد اد سول كسان نڭراتسن، ار تمعيوين، ار تسامحن نڭراتسن؟ أسقسي ويسين يڭات: إز واخا التقدم اد لي يلكم بنادم ح كولشي د الوعي لي دارنح يلان غيلاد ف يڭويان نح د العالم لي اح د يدورن، بنادم حكمنت سول ڭيس الغرائز، زون الإنسان البدائي لي يعيشن ح تاڭانت نڭر يفيس د وڭرزام، اور ات تادجانت اي يعقل بلا اڭايو نس، زون الحالة ن توماس ليح يڭوت؟ الفيلم ڭيس des arguments provocatifs، ار تادجانت والي ڭيس يتفرجن اي يفكر، يسرس الافتراضات ف les situations شقانين، يح ڭيسنت يوقع يان، مانيك راس ا ڭيسنت يتصرف، د مانيك را ي justifier غايلي يسكر ي وڭايو نس زوار، د ميدن لي اس دورنين. أشكو يقدر نكني غيلاد نعيش ح وزمز ن développement، كلشي يرخا، يلي ميك ن لهنا، د اور اسول نتيزال ح تاڭانت ا نرول ي كرا ن يفيس اد اح اور يش. ماش الغريزة ن تاودا تخدم سول، ار تسكار نفس الدور ايكلي تسكر ي لجدود نح كرا ن 300 ألف سنة. روبن أوستلاند، الكاتب د المخرج ن الفيلم، يتأنسبيرا ح القصة حقيقية ن يان ومداكول نس. يزري العطلة ح كولومبيا، يكشم س يان المحل ا ڭيس يقضو نتا د تمغارت نس. س ليح فلاس يهجم يان ومخار يوسي ديس الفردي، اي ياكر ما غين يلان. La réaction ن السيد، يفل تمغارت نس، يرور اي يحضو دو comptoir. Le geste اد يغاما ح تمغارت نس، ليح تيوري س تمازيرت نس تڭات بدا ح يمي، ايليح نكرن س الطلاق. La justification ن ورڭاز، tout simplement، نكي ڭيح أمكسوض. روبن أوستلاند اور يتأنسبيرا غير ح القصة اد، ماش يتأنسبيرا ح كرا ن les vidéos ڭان viral ح يوتيوب، يبازا فلاسن ح التصوير ن les scènes، يحاول اد اح يمل اودم نح ح لمري. من بينهم اللقطة ياد. اللقطة ياد. Open the doors, please. I want to get out of here. Open the doors! Open the fucking door! Open the fucking door! Handbrake. Okay, nice and steady, please. أزمز اد لي ح ندر غيلا، ميدن عيشن ڭيس س يات المثالية يڭوتن. ار تيرين اد سباينن يان اودم ماس شاطرن، ڭان أقوياء. يح كن تسرمي la perfection اد، واد يڭا يان الفيلم را يرز الأوهام ن بنادم، ماشي غير ح الموضوع اد ن الغريزة د les relations humaines، ماش حتى ح المفهوم ن الرجولة، ما ت يڭان، د gender roles د الأمور ياضنين. يح تريت اد تتفرج ح la version ن الفيلم اد س l'anglais، هاتي تلا، اسم اس Downhill، يفوغد ح 2020. يقوم من شكات ار تاياضنين إن شاء الله. Va? Tout va bien ? Are you okay? Is it safe? Safe to come up now. Ça va ? Tout va bien ? Let him die. Er det bra? Er du ok? Ja. Bra. Det gikk bra. Det er bra. Hvor er pappa? Dere bare gå og sett deg. J'ai encore la cigarette. Complètement fou, mon gars. Oh, mon gars, qu'est-ce qui s'est passé ? Je suis parti vite. Attends, mais qu'est-ce qui s'est passé ? C'est ça, ouais. Jäklar. Det är bra. Alltså de vet ju vad de gör, men vad fan det var. Bam ! En pleine figure. Qu'est-ce Incroyable. Incroyable. Där kommer solen.